Umi Symbol ane ge web portal hau ne launch yau. Ane mai ngai liklai likkau likkau hau ne hau sispa kenu sipa mat mai archive mai yang yau. नमस्कार दर्शकों, मैं ये लिगुची चोमोंग और आप देख रहे हैं डाउनलोड नाउ। दर्शकों, आज हम लोग मल्टीपर्पस हॉल में आए हुए हैं और आज इंडिपेंडेंस के खास मौके पे यहाँ पे ताई खमती हेरिटेज के तरफ से एक वेबसाइट लॉन्च किया जा रहा है, जिसमें ताई खमती हेरिटेज का जो स्क्रिप्ट है वो अभी आप उसका जानकारी आप ऑनलाइन ही ले सकते हैं। और साथ ही दर्शकों, मैं ये भी बताना चाहूँगी कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि जो ताई खमती हेरिटेज का जो लैंग्वेज हो गया, कल्चर हो गया, जो हेरिटेज हो गया, इसको ऑनलाइन और डिजिटल प्लेटफॉर्म में प्रिजर्व करना। और साथ ही आज उद्घाटन के दौरान यहाँ पे नामसाई के जो विधायक है ज़िंगनू नामचूम सर, वो मौजूद है। साथ ही हमारा जो DCM सर है चौना मेन सर जी, वो भी यहाँ पे मौजूद है। साथ ही आपको मैं ये भी बताना चाहूँगी कि ये एक बहुत अच्छा कदम लिया गया है जो हमारे आने वाले जनरेशन है उसके लिए, ताकि वो अपना कल्चर को याद रख पाए, अपना संस्कृति को वो ना भूले और साथ ही अपना स्क्रिप्ट को जान पाए। इसके लिए ये कदम उठाया गया है और इसके लिए हम लोग डाउनलोड नाउ के पूरे टीम के तरफ से हम उन सभी ताई खमती हेरिटेज को भी हम प्रशंसा करते हैं। और ऐसे ही खबर के लिए आप बने रहिए डाउनलोड नाउ के साथ। धन्यवाद। Sir, mi nene, ne mi ne, kong barik, kong konte ho la ne, barik trekte ho bine, me program pingin ne, le bum kau lo kam te, me me tham bot ne sine. Kong trekte ho ne, nge te digitalize ni mane. Ngau school no ho me ne, la Namsai district me yang private na, government na no, kone hit third language me tau son ni mane. Nge barik mo mo tin wa hanu ne. Mane wan thot wan wet. Wan hong wan han. Lai bekene ne ke kameng na ji me ke ne most memorable day ni ne, most historic occasion. Hau Tai Khamti manuscript ne, ne digitized form mai oma me. Lai bene si amu anjau long ana hau nai hit ma. Kau mancau Nanda Talukdar Foundation Chairman Mrinal Talukdar mancau meko kau kicu tang ma yau. Nai manuscript hau pong lik prana, pong lik hau an ngai, lik sangkian na, lik kilai fan hau yang na hau, lik kau na hau, lik munan na hau, ma hau pimut, yamut, wong meng ken ma. Ma hau ti hai ma lo lo, hapu ma hai ne, ngai digitization form me oma ne. Ne amu an jai long an hau nai hit ma. Future generation, generation after generation ko nai. Ti mulom, ti chom ma pin su. La pene si hau mane wan ne wan jai long. Kau ngai kham kau pucau me kau khai ma ne, ne, kene ne ke. Lik hau pucau ne, lik Tai hau pucau ne. Tonal script ne, mo ahai. Lik ne, ngai hau revise tonal script ne, o ma. Ma hau ngai school hau tang bo me kau, ma son ma. Ngai primary, lok primary school hau, hau ting piatan ne, hau ti son. Ngai son kan susu ne. Ngai government school me nai, me government school me hau 37 teacher appointment ka. Ngai ke engkau la ke engkau ti create. La ke engkau hau officially teacher post, an hau po son lik Tai ne ti create. Create si engkau appointment ti hit. Hapu kham hau pucau ne ma hai ne. Lik hau pucau ma hai ne. Ngai ke lik hau ne, na government school me nai ma sa si private school me kau ti son. Chau private school na hau ko, hau voluntarily o ma hau ne, school tu me ko teu son ne ma. Amu an ni long ngai. Hau an ngai hit kan ma su e ke ko an ke ne ne ke chong na khamai ko lo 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 hau lik Tai na khau som lum ma, kham Tai na khau chom lum ma, hau po ma khau ri bai pin de ne, chuang Tai tang bung mai ka hau lik Tai to son, lai pa ma teacher ko hau appointment ti hit, chong mai ko ti hit, private school mai ko ti hit, government school mai ko ti hit. Ngai si hau anang road map anang hit ma hau po. Phasa hau po jau, hau po culture hau po jau, age old tradition hau po jau chom su pin na hau, hau po preserve, promote, pin na hau ma hau hau. Road phan map phan ma hau ne, hau phong tang kiang ma hau hau po ma hai le. Ping ya ma hau sang si hau tang mung ko ma hau ko ne, society tang ma ko na hit mi pin hau pulang na hit mi pin tang mung mai ko support tang mung la, support society, support CBOs na hau, support student organ ngai ke legacy hau an mo nan pon pon thau hau na hau, po me pulen hau na hau an chom ma na hau. Kene wa Gurukul system hau ne ne. Monastic system hau na hau, abo chom ma pin na hau, abo tho na hau kut na hau ne hau tang mo hom kan, hom kan, hom kan si hit me ke thong hau na hau te kut. Hau phan hau na hau ko te kut. Ngai ke man hau mung hau ko ti hung. E kan tang ne ni kau kha ne future generation hau ko te kut. E ke namai ne, efforts ne, mainly student organization, young generation, youth na hau nam leadership me ba hau ne ko hau me message ka hau ne ne. Hau huri kai na hau ne, ne legacy na hau continue pin ne. Ma hau hau ba kata. Hau ba chom me ka so ne. Ma na na ko message. O ngau ne, kene so kam, kham hau ne hau ne. Ngai ma ne wa first phase ne okol ne ya. Ngau second phase ngau ti hit ni ma ne. Second phase ko yang, third phase ko yang, fourth phase ko yang, fifth phase ko yang. Ngai ke ma mai translation ko ultimately hau translation hit. Ngai lik Tai mai na ha yang, ngai kham Tai mai na ha yang. Ma hau English mai ti translate, Hindi mai ti translate. Hau lik hau jo mai Ramayan Mahabharat ko yang, ma hau ta ma hau ti hit na. Pi chum hom yau no, hau wa media download hau wa mane ma si, wan a khiak a kha mai coverage a thung kan chu ne hit kan chu ne. Wan mane ke hau wa wan a khiak a kha hau wa ne, wan hau sa hong hang sene. Hau wa patama song ko hau wa ne Tai hau mai no. Hau wa lik kau lik kau ne hau wa pun cha ne chong ne kan mai no. Yang kan chu na khau, ma khau ha po ne, kut kan chu kan na ta pai ko no. Ngai ke hau wa digitize wai ke ne, hau wa website mai online mai wai ke ne, ti kut sene no, ti me nok ne, nun ti me tok sene. Ngai ke hau wa ne hau wa asa lik lai hau te ka te tho sene. Nang ne si hau wa website hau mane launch ne, hau wa Tai Khamti Heritage, hau wa Archive website ne launch ka ne hau wa mane, ona man chau patronize man pa chau mai, khung ne ne launch ka ne tang hau wa Nanda Foundation ne si Guwahati no, khau pa chau kai pun hit kan chu, ona hau pa chau khong si ne au pi na mo ma ka ne, ne hau wa long ni ne, pi chum hom yau long sene cha Tai hau no. Nang ne si hau wa khai mang ka mane na, pi nong ngom kom lai lai o mun khau ko ma ka. Nang ne pi nong hau wa luk Tai Khamti hau luk Narayanpur no, Borkhamti ko ma ka. Luk Man Phake, Powaimukh ko ma ka, luk nan hau wa Sarupathar ko ma ka. Ngai Tai Phake hau luk Naharkatia ko ma ka. Ngai ke pi nong Singpho hau ko no. Ngai ke hau cha kom kom lom lom si khung ne manai wan ne sen sen si si long ne. Sathu. Ngau sa me, ngai lang o chau na wa ngan ne. School me ko ne tlek te hau ne, ne lang third language ngan ti hit ni wan. Ama ngai hali hit ko me ngai ti son la kha an ngai ma sun ko me na. Long le hau wa khek long kop pu ka san ne o pa chau nai wa ne, ne ke hau wa ne long hau wa kham ne pu ma son kan ke ta hai no. Kham ne pu ma tan kan ke nai hun nai ye pu ma tan kan kwa mu ta hai. Pu ne luk men ma tan kwa, luk Khamti ma tan kwa mu ko ta hai. Ne si hau bo hau pu ma hai ko, ne si hau wa ke hau wa nai chong nai kan nai school nai man mai school yang, school on na. Luk nan hau wa chong kan hau mai ne pa lung son nam. Ne si ne pa lung son kan nu, ne si nang ne si hau wa Heritage Society hau ko ma kai pan. Hau wa ne pi lung song pi thon no training na, hau wa lik lai mai nang si kai ta son no. Lik lai mai seng hau ne au ok si, au ok ma 4-5 pi thon ka le ma au lung ko son kan chu. Ngai ke hau wa 37 teacher ne nai school meng son kan chu se ne, 6 to 8 ne. Ngai ke hau wa luk primary school ne ke ma ko hau training yau ka Kongmu Kham mai no. Teacher ne training yau ka se ne, ngai khung ne khau chau mai ngai luk private school mai wa khau ne ke luk nan hau wa ne chong kan hau mai wa au son hau pu ne Namsai district hau mai man Tai ku an mai ne, hau pu kham Tai hau ne kut si o ne. Hau pu nai hun nai ye ko nai tan kan ne, ma nai hau khi ok si tan kham pun si kham Tai pa chau au lum ko ne. Hau ko pen ne kun ke let pan ne, kun mu thun sene no. Ne si ku kun hau ne hau wa kap chau khau wa ne ke hau wa ne tang long mai kha sang ne ke hau ne au chang kan ta. Hau wa ne kham Tai hau pa chau ne, manai tan nai ma chau si an tem an mai an phat an ne tang lung luk lan ku ku ka pin Tai ne, ka pin khu Tai ne, luk Tai ne tang lung au chang kan ta ne si kha khen tak kha nam. Sathu.